Kura aboro kono ho ti ngbangba tiyo ho ani asovura ni. Mbiko ka si du nga ani asovura kini imi tirani, agu apai du i aida ha zatu. Wa ka ani ru ho ka imo tirani kini runo zanga i mangipai. Ka gene du ho tipa pai ki fu kua bundu fu agu rani nika ru aru nyanyaki ka sovura gbe, yo nga rengbe rengbe ka manga gupai re. Ani ka bi nga kumurani kono ho kini idi ka sovura wenengai. Ono ka asekere adunga berani ya nga gu yo rengbe rengbe ya. Aki tona ka dia awirani na rukutu agude tipa i zadi bundu. Nga gupai ka manga rogo kura aringara ya. Vura nga guhe na runosi rani. Ono si na ngbangba ti kura aboro. Ani mbu so vura na abi aboro. Ka si vura du nga agu abi aboro nga agu yo du rogo gaani ringara ngbanga yo tirani te, ka ani songo vura na yo ya. Gaani aboro du. Bambiko ani dunduko ti gene tenge nga abi aboro na yo wa sa. Gu sogote nga gu narimi areme ku rogo Azande yo si ima susa. Nga gu sogote naadunga ho mbata ya. Azande anagunde agunde mbata ti imo boro. I anagunde agunde ti kusa kure boro. Ono gu du areme si ima susa. Imo boro berewe nga kina kungbahe. Ti wo kurahe berewe nga gu ka aboro gunde behe te. Ho du mi ni na bundu si ima kpara ka imo boro. Mi imi nga boro tia mi ki mbunga ni kina ko. Mi na imo ni mi ki zo ni. Azande. Na Mbori ti ako.